Lang retar lo bang. Jo. Jo, jo. Itu kan lang bhai ta chu ba tine. To khat bu lo thep lo, ta ni chu pat si lo ti. Lapu bang Archo lo YouTube channel nanglitum subscribe, please subscribe tha, like tha, share tha, anse lapen 1K subscriber pali doji aphan nanglitum support dun tha labangso channel lo. Lahenlo yo, amen pu ke Archo Rongpi, alangli YouTuber. Malong tipe. Malong tipe. Malong tipe. Lapen nanglitum jongsi lahai adung arai lom. Ano ba ta kem ni do ke ham ta. Soi no eh, nai kita. Oh, lapu-an lo. Nepo. Sintu. Langmevik le pu amen lo, labang lapu na bang eh. Langmevik pu. Rengmevik le pu bang. Amen hai. Ke lapu bang eh. Mobile bial si busy. Hala bang kardik dun lok lo. Oh, Facebook along lo labangso amen ke. Nanglitum like it bote. Search no labangso amen nangtum chat chat no. Ke lapu bang eh. Suni Nigam jo ho. Suni Nigam. Karbi Anglong Suni Nigam best singer lo. All Indian radio artist pupu hai. Son lo bo. Oh, lapu bang eh. Disco Rider pupu hai. Son lo. Phone bial si busy jo phone. Kila, cameraman bang NS bhai pulo. Camera bhai, amen bang ave. NS bhai lo tina. Cameraman bang eh. Bill pino kemali. Bill pino, oi, bill, bill. Bill de, de. 90 dah. 10 taka yun na. 10 taka ke pa ba ne thara. Lapen son ni lo, labangso hotel lo, nanglitum ta bang ik tha. Chomisen, hormu long ikji, lapen amen Kathar Hotel and Restaurant pu nanglitum pima chumi ta nangli lapen pini ke Domoka Bojar, lasi lang ik tha monit atum. Wednesday ha, dak apa. Wednesday labangso bojar ke nanglitum pen choi kitab book size everything pima nang ke. Bojar ni bang Wednesday lo bo. Di. Long pon atum. Jongsi gari ave pade auto ta do yo. Bus ta do. Da damang, damang. Ai la, kechotang atum lo. Chotang atum lo. Cuet si bang lo ni. Kichi dampo tang ho. Cuet si bang lo. Ah, ta. Cuet si bang lo. Oh, labang ke. Atum ta langmesen.